Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Jemaah magrib, sininna tomatoa malebbiku, selessureng malebbiku engkae hadere, dan insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna tu pappujie appunna simatanai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang iye malekki umuru, iye malekki addisi-disingeng, iye malekki dalle, dan terkhusus nikmat iman. Natopada engkasi maddeppu-deppungeng ri onrongnge, degaga akkatta sangadinna untu pasalennerengngi sempajang mangaribie secara berjamaah, pallawangenna mangaribie nennia essae kita isi dengan tausiah atau majelis ilmu, dan insyaallah sebentar ditutup dengan salat Isya secara berjamaah. Mamagi-magi keretta lenne iye wennie, ajokka-jokkatta lao ri masigi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappammula ri bola tudangetta, lettu masigi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap langkah kita bernilai pahala yang lebih besar di hadapan Allah. Mamagi-magi ajokka-jokkatta denre, semua yang kita lewati, semua yang kita injak, apakah itu berupa pasir, berupa tanah, kita lewati beberapa pohon, yakin dan pasti insyaallah semuanya nanti akan menjadi saksi di hadapan Allah. Pada malam Jumat ini, engka moi yanu lo mabberejama, nennia lo maringkalinga paddissengeng agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, tapammege laloi niat madecetta. Nasaba iyatu niat madecengnge tejama akan ditimbang juga nanti di hadapan Allah. Tomannia insyaallah matti ko subuh meka lo mabberejama subuh, sudah dicatat oleh malaikat dan akan ditimbang nanti pada hari kiamat. Dan insyaallah pada pagi harinya saya akan melaksanakan salat sunah duha. Pada siang harinya saya akan melaksanakan salat wajib zuhur dan asar. Semua dinilai oleh Allah. Walaupun ada niat yang kita tidak kerjakan, tetapi sudah dicatat oleh malaikat. Wedding jaji manniaki melo massempajang subuh, neke nalaki tinro, tetapi niat itu sudah dicatat oleh Allah, nasaba magai makanjai angngolotta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innamal a'malu binniyat." Makanya, amalan itu hanya bisa diterima dengan dua syarat. Yang pertama, ikhlas pi karena Allah. Yang kedua, ittiba. Yasengnge ittiba engka dasarna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanatu naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin." Pakessingi niat e, ikhlaski semata-mata karena Allah ko engka mita jama. Sarekkoammengngi de tassappa matu ri esso munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka tau matu mengadu ri esso munri, "E Puang, tegani appalanna berejamakku e. Tegani appalanna puasaku. Tegani appalanna sekkekku. Tegani appalang haji dan umrah." Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de sisa gaga malolongeng. Nasaba magai, majame siddie kewajiban, majame siddie deceng, bukan karena aku, tetapi engkami makkattai lengnge, melomo lolongeng puji-pujiang, melomo esanjung, sehingga terlaksana tidak akan dapat nanti di hari kemudian pahala-pahala yang kita nanti cari. Sekali lagi, pakessingi niat e, iye ko engka melo tajama, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala matoro'i dan malekki aga takkatta ri lino makketori sumunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah, iyanatu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Nigi-nigi to pigau'i amala madeceng, namo menia pada simperre kama-kama tajama, mabbicara madenniki iye, musti iwala maloppoi matu ri sumunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka tau matu takkitte mitai alena, takkitte mega kirimang pahalana. Nasaba magai, yako napigau iyaro siddi aga-aga, de nengka narekengi, tetapi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narekeng maneng iyaro tajamai, maloppo togi yarega madenni togi. Jadi takkitte toi matu, "Pole tega ja appalakku e?" Ternyata wettunna melo lo mabbere jama ri masigi iye, ri tengngana lalengnge engka batu loppo tita. Kemudian tallugga iyaro batu loppoe, nasaba magai, napejja gammai pammotoroe, naleppo gammai pangotoe, yarega taggalai ajena selessuretta nabuang. Maka kita akan nanti melihat balasan yang sangat luar biasa. Wedding jaji tapandang entemi, tetapi lolongengki matu kiriman pahala yang sangat besar di hadapan Allah. Makanya berlomba-lomba, fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah dalam kebaikan. Sekecil apa pun kebaikan yang kita lakukan, kerjakan dengan niat yang ikhlas, yakin dan pasti balasannya sangat indah. Nasaba iyatu, Pak, okke lino, onrong metto mappasipulu bokong. Onroang mappasipulu bokong, nasaba magai, perjalanan hidup kita ini masih jauh dan masih lama. Buktinya belum ada orang sampai di neraka, belum ada orang sampai di surga. Semuanya sekarang menunggu di alam barzah. Engka maneng mopi tau lalenna kibburu'e makkukue. Depa gaga lo alam akhirat. Sehingga harus mega pabokong, mega pabokong wedding mewangngi sarekko ammengngi to manyameng okke lino, makketoro okke lalenna kibburu'e. Makanya Bapak Ibu sekalian, iyatu okke kibburu'e parellu mopi tu bantuan. Parellu mopi bantuan, bantuan pello doang nennia bantuan passidekka. Parellu mopi bantuan. Bantuan pello doang, kemudian bantuan passidekka. Okke kibburu'e. Tapi iye matu ko ri sumunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kita berada di padang mahsyar, pada newe meni alena tauwe. Makanya aja gaga seddie rupa tau mallupai selessurenna iyaro mate. Nasaba mega tu siji selletta imi nangngerrang to matenna, yako nappai mate, yako nalani ulang, nalani taung, nallupaini to matoanna. Padahal sekarang ini masih memerlukan doa dan sedekah kepada orang-orang yang masih hidup. Makanya, salah satu cara berbakti kepada kedua orang tua yang sudah meninggal, mendoakan mereka. Ibacai, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Aja tasalai tudangetta ri wettu purata massempajang, sangadinna polepi mbaca doa, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nasaba magai, engka sewa wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibentangkan alam barzah. Yapitangngi kibburu'e. Dibentangkan alam barzah. Ternyata engka tau okkoro, ada orang tua selalu dicambuk oleh malaikat. Dicambuk, dicambuk, dicambuk. Ada suatu waktu, berhenti cambukannya. Makkedai ro tomatoae, "Eh malaikat, mama pesau cambuka." Makkedai malaikat e, "Engka anakmu mello dokko ketika sudah sholat lima waktu." Iye parellu ipahang, Pak. Sarekko ammengngi idiki tuo okke lino manyameng to keluargata itu mate. Makanya yang menjadi persoalan sekarang makkeda, yako idi mate engka mogaro paddimonrita millau doakki. Ini menjadi pertanyaan, Bapak Ibu sekalian, yako idi mate engka mogaro wija-wijatta memmillo dokki. Iyana modala e melo itaneng, Bapak Ibu sekalian e. Terutama ye engka wija-wijanna, jadikanlah anakmu anak yang soleh-soleha. Nasaba magai, liwa nyamenna matu to motoe, terutama nanti di alam kubur, bahkan ketika menghadapi sakaratul maut, yeko engka anakna simata millo doangngi nennia massidekkangngi to motona, langsung, Pak, Ibu, Bapak Ibu sekalian. Ini pertanyaan. Makanya tabimbing anatta madeceng. Aja tajampa beyangngi. Aja tassuro bawangngi dan sebagai, didiklah dia. Eko nadapi wettu sempajang, tapodangngi makkeda macawe wettu sempajangnge. Pajeni malletto-letto e. Bahkan engka biasa yangkelinga makkeda, "Sukkuruki engka yaseng letto-letto, makurani HP." Di, amo engka letto-letto ko de gaga kontrolna to motoe. Lebba to ya nanae. Aga masunna, tita magukue, biasa ki katabbiro ko masigi massempajang maghrib, Allahu Akbar, engka to seliwe to to to. Tenaji bawang anak-anak, amo to matua. Bettuanna aga, weddikki sessukkuru maka dena HP anak-anak e, nekke harus dikontrol, Pak. Harus dikontrol, eko nadapi wettu sempajang, bangngi to masigi, tapodangngi anatta, aja maccule letto-letto, akkalinga je to bangngi masigi. Apalagi idi, eko bangngi tu masigi e, engka tu larangang. Aga larangang? Taddampengngekka pai, dena wedding bersetubuh suami istri ko bangngi tu masigi e. Jangan bersetubuh. Berarti kalau Anda bersetubuh, berarti dosa. Nasaba magai, de mulo masigi e. Bangngi tu masigi e. Ini menjadi pertanyaan, Pak. Makketoro yang lain, yako bangngi to masigi e, aja laloki gaga nengka liu, otoki mengkalinga iyaro bangnge. Itu panggilan. Hayya 'alas shalah, loki me massempajang. Hayya 'alal falah, loki me to pakala. Mengka je to yolli pakala, de melo messele onronna pakala, Bapak Ibu sekalian. Pakala oke dalle dan sebagainya, pakala oke anyameng-nyamengngi. Tapi kenapa banyak, banyak saudara-saudara kita yang tidak memperhatikan masalah ini? Jemaah maghrib yang dimuliakan Allah. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Makketoro sebalikna, nigi-nigi to pigau'i amala masala, perbuatan buruk, sekecil apapun, de nillo tobakang atassalanna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian engka malaikat maut muddu nyawana, maka dia juga akan mendapatkan nanti balasannya di hari kemudian. Aja tapandang entengi anu macedde, dosa-dosa cedde, amotu dosa cedde koe jamai, nakbulu, mancaji to matu persoalan ri sumonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dalam satu kisah, engka siddi sahabat yang namanya Sauban. Sauban ini rajin beribadah, rajin salat berjamaah, rajin bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kelebihan Sauban, dia tidak pernah alpa melaksanakan salat berjamaah subuh di masjid. Singkat kisah, engka sewa wettu, nadapi wettu subuh, purani bang tauwe, Sauban belum datang. Depi gaga sahaba'na Nabitta, Sauban ya. Depi gaga. Na iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yako de gaga sahaba'na massempajang, nisseng tu. Itulah gunanya salat berjamaah. Yako engka siji selletta biasa rajin mabbere na de gaga, pasti nakkutana makkeda, magaro keribanna selessuretta na de lo mabbere jamaah. Ditunggu Sauban, Pak, ditunggu. Wedding nikama tauwe, depa nakama. Nasaba magai ditunggu Sauban, maji napanna Sauban de gaga hadir massempajang subuh. Macawe'i labu wettu subuhe. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kita salat subuh, setelah salat subuh, kita ke rumahnya Sauban. Walhasil, Bapak Ibu sekalian, pura massempajang subuh tauwe, laoni bolana. Ternyata iyaro bolana Sauban, pole ri masigi'e, kalau perjalanan itu menempuh waktu 3 jam. Bayangkan, Bapak Ibu sekalian. 3 jang najokkangi lo massempajang bere banyak subuh. Kemudian ketika tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumahnya Sauban, makkedai Nabitta napodangi benena, tegi Saubangngi? Kenapa sahabatku ini tidak pergi salat subuh secara berjamaah? Makkedai benena, ya Rasulullah, lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mate, Pak, Bapak Ibu sekalian. Kemudian makkutani Nabitta, makkeda, aga jero napigo esengngi Sauban, aga kelebihanna? Makkeda, detuji gaga kelebihanna. Miruba makkeda, rajingngi lo mabbere jama. Rajingngi lo mabbere jama. Tapi makkedai benena, wettunna melo mate Sauban, engka tellu ada dia lemparkan, engka tellu ada napassu. Aga jero napassu e? Makkedai Sauban, seandainya jauh, mero, seandainya jauh. Yang kedua, seandainya yang baru. Yang ketiga, seandainya semuanya. Mero, Pak, perkataanna. Kemudian macawe Nabitta, napodangi sahabat yang lain. Aga maksudna Sauban? Makkeda seandainya jauh, lebih baik jauh, wettunna melo mate Sauban, ipitangngi appala bere jama'na. Ternyata menyesalni. Seandainya, napo makkeda seandainya mabela mupi. Bayangkan, Pak, 3 janna lo masigi, yapitangngi ri malaika'e, ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunna me mate aga napau, seandainya mabela mupi. Ya, apa idi, Pak, sicoga kemana ki masigi, ko makuttumu, Pak? Yapitakki tu matu, Pak. Menyesal orang yang beribadah ini, Pak, rajin beribadah, sholat berjamaah, jauh masjidnya. Tapi apa kata dia? Seandainya mabela mopi masigi itu yang lebih baik untukku. Masya Allah. Yang kedua, mage napuada makkeda seandainya yang baru. Ternyata Rasulullah engka sewa wettu musim dingin. Yero maso wettunna musim dingin, wettunna lo mabbere jamaah subuh, nadobuloi wajunna, waju baru ilaleng, nataroi pallapi saliweng tanna baru. Di tengah perjalanan menuju sholat berjamaah, engka tomatoa okkoro makacekke kedinginan. Kemudian naludungi waju lamana Sauban, nalengi ero tomatoe. Yapitangngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, seandainya barue malengi, kau akan mendapatkan pahala yang lebih besar. Tepai. Orang nanti akan menyesal. Deceng na jamanya. Yang ketiga, selamanya. Semuanya. Mage napassu Sauban semuanya? Nasaba biasa Sauban dia berinfak, dia bersedekah sedikit. Padahal engka mopa nataro, makkeda seandainya wabbere manengngi. Begitu besar nantinya kita lihat pahala-pahala yang diberikan oleh Allah bagi orang-orang yang betul-betul ingin beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, mega metotu deceng wedding ijama. Nangnge pole ka matasia okke Lise, watannai to Lise e. Sesa. Makkedaka, "Iyako mate tauwe okke Lise e, engka mopa ga kasoro?" Makkedai, "Engka mopa, Ustaz. Engka to degaga kasoro." Makkedaka, "Kasoro aga talengngi imangnge?" Kada, "Kasoro itu mabiasai, Ustaz." Makkedaka, "Tasellei, tasellei spring bed. Imi tu napoji imatta." Iyako de talang spring bed, ganti dengan uang. Ganti dengan uang. Nasaba mage, mega makkukue pae, nasengngi melo beramal ketika ada keluarganya meninggal dunia, justru iyaro melo napake makkamal, de napake pegawai sarae massempajang. Nalengngi pakeanna, sininna pakeanna to matena bereng, anak-anak mate ima to loppo, situju ga? Engka siwasu kessinna to matena berengngi warna biru, ternyata papori'na imangnge warna pink. De napake massempajang, tale bawani dui. To maggurue okke agamae, to mappahangnge okke agamae makkeda, engke wae dui tale, talangngi wajaji tapake massempajang, nengka to kasi nalolongeng almarhum, almarhumah untuk beribadah kepada Allah. Yakkiringeng manengngi songko. Songko nomor 4, ulunna Po Ima nomor 7. Allahu Akbar. Pakanjaki pang, nasaba mage, yetu ko to mabbere sarekko mena pake tauwe nengka to takkiri pahalana. Ini harus, Pak, belajar betul. To magguru dalam kondisi bahwa bagaimana supaya apa yang kita berikan kepada orang lain itu bisa bermanfaat dengan baik. Makanya nasuroki maccori Nabitta. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatul hasanah." Telah ada pada diri Rasul suri teladan. Siapa yang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia bisa selamat dunia dan akhirat. Engkana Korangnge, engkana hadis sahih, engkani ulamata. Tinggal kita mau belajar atau tidak. Tapi to sukkuru idi okke to Pangkajene e mega pengajian. Mega pengajian. Dalam arti apa? Aja tamakkita makkeda niga to maccarama. Neke akkitaki makkeda tuda-tuda mabba maringkalinga, dosa-dosa saya akan berguguran. Begitupun ketika bapak dan ibu dipanggil untuk umrah, jangan pikirkan 30 jutanya, pikirkan bagaimana dosa-dosamu akan berjatuhan. Sariko menteri menyameng tasadding. Namakanja kessing agamae. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, apa kelebihannya terhadap keluarganya, terutama istrinya? Iyaro Nabitta, iyako meloi jokka, engka siddi mena lowi, mesti dia ke depan cermin. Majjakka-jakka, napakessingi pakeanna, napakessingi bahan-bahan atau barang-barang yang mau dibawa. Tapi engka kelebihanna benena Nabitta, isengnge Aisyah. Aga napigau? Iye Aisyah, iyako melo jokka Nabitta, mappamujui Nabitta, mabballo toi Aisyah. Mabballo toi. Yapo tu idi ko to melo idi orone mappamuju siddi jokka nengka makkunraie. Mappamuju tu berarti meloi. Melo maccio. Iye pangulutta Aisyah. Yang penting melo jokka Nabitta, mappamuju Nabitta, langsung to mappamuju. Bettonna berdandan. Kau mau ke mana, Aisyah? Hanya mengantar. Nantar bawa Nabitta di sedeppena pintue. Poi disesa. Ko melo jokka lakketta, he, jokkano. Dena jampang jokkano. Tanai tu parellu makkeda makke parellu dui mi parellu makkukkue. Tapi pangulutta Aisyah, kalau suaminya berdandan, dia juga ikut berdandan. De to namanya macio. Ina tu yaseng. De tu gaga yaseng ambo cio, indo cio mi tu. Kan de gaga yaseng ba makkunremi maromo macio. Dia hanya mengantar istrinya sampai pintu, kemudian dia mencium tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyana tu Nabitta, iyako meloi jokka, gilingi jolo mita coppo'na. Aga kita, Bu? Tana coppo bolae, benena nita Nabitta. Aja tasalah paham. Engka makkukkuta melo jokka, engka dita lalo coppo bolamu, tania coppo bolae melo ita. Beneta melo ita sarekko ammangi. Amo siminggu ki okro, selalu ada perasaan rindu nasaba magai berdandan istrinya. Masya Allah. Pasti kita senang. Pasti kita senang. Jadi makanya ketika kita beramal, perbaiki niat kita, ikhlaskan semata-mata karena Allah, karena pahala akan menunggu. Dan itu kita akan dapatkan nanti. Seperti ombak yang besar, kita tidak tahu ini dari mana datangnya, padahal sekecil apapun yang kita kerjakan, itu mendapatkan pahala yang sangat besar di hadapan Allah. Sininna tomatoa malebbikkongke hadere. Makanya, kuncinya adalah salat. Siddimi kuncinna, sempajang. Dalam surat Al-Ankabut ayat 45 pertengahan, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Yako makessingi sempajanna tauwe, makessingi pangkaukenna. Anu manessa, Bapak Ibu sekalian. Dan ini menjadi pelajaran ri seseta, terutama ko to massempajang. Kira-kira makkukue makanjani ke pangkaukengnge. Jadi ko engka passempajang napoji mopa mabbicara anu masalae, berarti ada yang salah dalam salatnya. Yako engka tau de nassempajang dan selalu berbicara kotor, memang dia tidak sholat. Tetapi ko passempajang selalu berbicara kotor, berarti ada yang salah dalam sholatnya. Kalau orang sholat masih selalu melihat, ya, masih selalu melihat gambar-gambar atau video-video yang dilarang oleh agama, berarti ada yang salah dalam sholatnya. Engka sala ko sempajatta, takapesai aleta. Kalau orang tidak sholat, dia bisa melihat video-video yang porno. Iya kan, dia tidak memang sholat. Tapi bagi orang yang sholat, ketika melihat, suka melihat, bahkan ada saudara kita yang menyimpan video atau gambar yang vulgar di HP-nya, kemudian HP ini disimpan di kantong, kemudian dia pakai untuk sholat. Apakah kita tidak malu di hadapan Allah? Apakah kita tidak malu di hadapan Allah? Tapakapesai sempajatta, Bapak Ibu sekalian. Makanya orang beriman itu ketika melihat sesuatu, pasti dia memalingkan mukanya dan selalu keluar istighfar, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Mesti berentetan iye, palingkan muka, kemudian selalu beristighfar kepada Allah. Yako engka siddimi, hanya beristighfar tanpa memalingkan muka. Nabukkai HP-na, nita pele porno. Astagfirullah. Astagfirullah, niga toto kiringi. Astagfirullah. Nite betul. Berarti ada yang salah. Kenapa saya katakan salah? 17 kali dalam sehari semalam kita baca surah Al-Fatihah. Dan itu surah Al-Fatihah bisa menenangkan jiwa, bisa memberikan rezeki, bisa membuat kita keluar dari hal-hal yang tidak buruk. Kenapa selama ini kita sholat masih melaksanakan hal-hal yang dilarang agama? Berarti ada yang salah dalam sholatnya. Takapesai pemeng aleta. Ini sudah jelas. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Nigi-nigi to makessing sempajanna, pasti de namelo makkabbu anu masala. Sudah jelas, Pak. Ini mancaji pelajaran seseta, maka deh, kalau masih ada yang kurang, berarti kita harus perbaiki sholat kita. Kalau kita sudah perbaiki sholat kita, berarti pasti ada yang lain sholat, terutama masalah wudu kita. Tapi ko makessing tu jenne'e, insya Allah makessing to tu sempajangnge. Kalau masih kita katakan bahwa wudu saya bagus, sholat saya bagus, yang harus kita pikirkan adalah bagaimana kencing kita. Terutama idi orone, ba de wisseng terangkan ko makkunrai. Kepae. Iyatu idi orone, iya ko to teme, ko to pura teme, massemme-semme ki akkatellu. Yang kedua, taddampengka Bu, aja tangkalingai, orone mi upagguru. Yang kedua, urut-urut dulu, mulai dari pangkal sampai ujung. Turu urut. Karena kenapa? Belum tentu itu. Ketika nanti kita berdiri, boleh jadi ada nanti masih ada sisa-sisa daripada air kita. Pada mua selangnge, itu selangnge, ya ko purai pejalan, naik pedai, pasti kan kemunroh. Begitu juga ketika kita kencing. Makanya perlu maneng perhatikan, ya, no? Sarekko kita terhindar daripada najis. Yang kedua, Bu, ya ko to massessa, terutama passessa pakai mesin cuci, ya ko to massessa aja jolo tercampur i sabung. Wena jolo untuk menghilangkan najis-najis yang ada dalam pakaian kita. Aja tappa tercampur sabung, gosok i jolo atau putar i jolo dengan air biasa. Ko pura i jolo campur dengan sabung. Nasaba air sabung itu tidak bisa membersihkan hal-hal yang lain, Bu. Aggura maneng ya. Ba i pokok e. Kan bela bakku ibu mesin cuci mani. Ya, mesin cuci mani. Ku boleh mesin cuci, ya mato massessa ko mani. Kampami putra banda selai. Eh, tajam marga. Cuma ada caranya. Sarekko mengiro pakaiannya, terutama pakaian-pakaian yang kena najis itu bisa bersih. Kalau kita memakai sistem air dulu, Bu, air dulu, bersihkan dulu air, atau kita gosok, kemudian kita bisa campur dengan sabun. Dan insya Allah, yakin dan pasti bersih. Karena ketika kita sholat, ada empat yang harus dibersihkan. Pertama, bersihkan badan. Bagaimana cara bersihkan badan? Dengan cara mandi, dengan cara berwudu. Yang kedua, bersihkan pakaian. Makessing patu pakaiannya. Aja na ero ipake makkareso, itu ipake massempajang. Yeto ipake dan sebagainya. Yang ketiga, harus bersih perut. Pekko carane paccingi wettangnge, de' naigosok sibawa e, neka jangan sampai ada hal-hal haram yang masuk dalam perut Bapak Ibu sekalian. Kalau selama ini kita punya anak, de' namelo mattuju ri agamae, e sulo ri jallo kanangngi, boleh jadi ada makanan haram yang dia makan. Makanya, Bu, berhakki makkutanangngi yeko engka napoleang ambo ana'ta, takkutanangngi. Karena kenapa? Khawatir pada diri kita dan pada anak-anak kita. Tidak mereka ke yakkutanang. Ditutup maci ambo ana'ta. Insya Allah, Bapak Ibu. Yang keempat, yang harus diperhatikan ketika kita belum kita menghadap kepada Allah adalah hati kita. Hati kita. Bagaimana cara memberikan hati? Perbanyak berzikir. Perbanyak berzikir, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, astagfirullah. Karena kenapa? Kalau kebiasaan zikir ini sering kita lakukan dalam sehari semalam, insya Allah, zikir itulah yang kita akhiri nanti ketika kita menghadapi sakaratul maut. Masagame, Pak, gampang makkeda kalimat la ilaha illallah, napala maneng tu la ilaha illallah, tapi belum tentu bisa kita baca ketika kita nanti dalam menghadapi sakaratul maut. Nasaba magai, wasengngi de' gaga setang ketika orang menghadapi sakaratul maut, lebbi pi setangnge mempengaruhi ketika kita menghadapi sakaratul maut. Tetapi kalau ada zikir yang kita pakai, pasti tidak ada setan, Pak. Itu setangnge, iya ko ipamadangngi tauwe, yasengngi sibuk tu, sibuk pa tu setangnge. Bagaimana setan itu sibuk? Dia berbentuk seperti orang yang kita cintai. Misalnya, wettunna tuo ambotta, tapoji ladde ambotta, makalelesa di ko de' gaga ambotta okko bolae. Iyanatu matu natamai setan ada yang berbentuk orang tua kita, mabbentuk ambotta, napangeriki makkeda, "Hai, seleni sellengngi." Iya, naiya callaka, padahal itu bukan orang tuamu, itu adalah setan. Hati-hati, Pak. Kalau kita suka orang tua kita, ibu kita, dia bisa berbentuk ibu kita, tapi itu adalah setan. Makanya selalu berdoa kepada, "Ya Allah, lindungilah saya dari gangguan setan, terutama ketika kita menghadapi yang namanya sakaratul maut." Tetapi setan itu tidak akan datang pada kita, iya ko engka mokki simata makessing paringerrangnge, apalagi ko engka wija-wijatta bacakki Al-Quran, yakin dan pasti, insya Allah, pasti kita akan dijauhkan dari pengaruh-pengaruh iblis. Paccingi, Pak. Makanya Bapak suruh istri kita sholat. Suruh anak-anak kita sholat. Tapi dengan catatan harus bersabar. Sabarki. Ko de' pernah jamai. Karena penghuni neraka ditanya, "Man salakakum fi sakar?" Apa yang menyebabkan kamu masuk neraka sakar? Apa kata penghuni neraka? Kami tidak melaksanakan sholat lima waktu. Pakessing, Pak, sempajang. Sekali kembali, periksa diri kita. Apalagi ibu-ibu, kalau selama ini masih ada rasa dengki, rasa masih iri hati, terutama okko bali bolata, berarti masih ada yang salah dalam sholat kita, Pak. Melli kipas angin bali bolata, idi mangerring. Melli motoro, idi mangerring. Melli oto, tamaki rumah sakit. Melli kapala luttu bali bolata, mateki. Sessa metokki, Pak. Makanya, orang yang memperbaiki sholatnya, makessing sempajang lima wattunna, pasti makessingi pangkaukengnge. Apapun yang terjadi di antara tempat yang kita duduki, tempat tinggal kita, bagaimanapun kondisinya, maka kita bisa atasi dengan baik, nasaba magai, makessingi sisumpungetta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponco'mi, Pak, iya aya'e, walaupun ini hanya pertengahan, "Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar." Marepe' nala paccarame, marepe' tengkalinga, dan bisa dihafal, tetapi yang menjadi persoalan aplikasi dalam kehidupan sehari-hari. Apakah saya selama ini, salat ya saya bisa bagus atau tidak? Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Alamatul syaqawa arba." Engka eppa tanda-tandana to macilakae. Nomoro siddi, tau nallupai dosana mappura laloe, padahal tette'i nacata malaekae. Aga bettuanna? De' gaga elona melo tobakengngi atassalanna. Yang kedua, simata napoi kebaikan-kebaikannya. Padahal de' gaga nalolongeng nasaba nubakeng sengnge puji riale. Teri napoi makkeda, "Seandainya tania iya, seandainya tania iya, seandainya tania iya." Yang ketiga, makkita riase pole urusan lino. Makkita riase pole urusan lino. Bettuanna ada agi-agi terjadi, iya to melo napigau tanpa memandang di sampingnya dan sebagainya. Apalagi kampotta, Bu, makkukue sangat luar biasa, terutama ko botting toi makkaloppoang ulaweng meni tauwe. De to makkeda tania ulaweng, makkedaka ulaweng, iko moto tu balleki ko tana ulaweng. Iko pe tana ulaweng de to namarigaga. Weddingnga ipake ulawengnge, tapake moi. Yang penting aja nubakeng yasengnge sifat asombongan. Merendahkan orang lain. Jangan pamer. Itu nacacca agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkita riase pole urusan lino, kemudian yang keempat, makkita riawa pole urusan akhirat. Dena marigaga tu cemburui te, Pak. Weh, anakna yanu lo masigi, magi jero anakku tu nasigi. Dena marigaga, Pak, cemburui tawe ko ibadahmu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weh, ko wite towana ye, bapak, tirlo mabbere jama, engka mo ke boleh maka gala, ngoji kasi babanna masigi, de toni te. Itu tanda-tanda orang celaka. Kalau hanya memandang urusan agama paling bawah, tidak ada mau peningkatan, makanya harus berilmu. Musti engka pappaddisengeng agama. Bagaimana cara mendapatkan ilmu agama? Lewat media sosial, lewat dakwah, lewat masjid dan sebagainya. Iyanatu namaega masigi ri kampotta. Sarekko ameng loko koro masigi e, karena di situlah tempat untuk mencari bekal menuju kubur. Pamelo manekki jitu madde. Kita akan pulang. Bapak, Ibu, kita akan pulang. Kita akan pulang. Pulang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga tua-tua mannennung ri lebo'na iye tane. Semuanya akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal kita, bagaimana cara kita mempersiapkan diri kita menghadapi yang namanya kematian. Makanya harus mengingat kematian. Aja tasserang tirimareng ampatiangngi. Ba, iya tu amateng rahasiana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deni semakan upatta mate. Apalagi kalau kita misalnya sudah berumur, aja ni tanyangngale ta malolo, dena ta malolo. Iya mani mate. Persiapkan diri kita dengan ibadah. Bangka to makkukue to matoa pa 80 ni taung melo mopi ulang tahun. Melo mopi tusu-tusu balong. Male toni caiya-caiya. Nakkeda anakna, "Selamat ulang tahun, Bapak. Selamat ulang tahun, Nenek." Wih, majjoge-joge nenena, padahal 81 taung nalisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak, kita bersyukur kepada Allah. Nasaba lalenna iya kesempatangnge engka mopi umuru nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nato pada engka maddeppu-deppungeng iye, to mello doa ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tite matu Bapak Ibu sekalian. Yako illaski, lo mappigau'i mere jama'e, lo maringkalinga, insya Allah talolonga matu appalang loppoe, Pak. Itu sempajatta, passidekkata, baca koratta, itulah sahabat nanti di alam kubur. Iyaro sahabatta okke lino, oh, laddetta sipoji selessureng sila de ko mateki, Pak, siminggu nallupe ini. Tetapi sempajangnge akan menemani kita nanti di alam kubur. Begitupun dengan sedekah kita, begitupun dengan amal soleh kita, begitupun dengan bacaan-bacaan Quran kita. Mamagi-magi orang pekkelenna je kesempatangnge mencaji pelajaran seseta, terutama pribadi saya. Kuncinya, kita lihat dulu diri kita, apakah selama ini sholat saya sudah benar atau bagaimana? Introspeksi dirilah. Kalau misalnya masih ada dengki, masih ada rasa dendam, berarti masih ada yang kurang dalam sholat kita. Perbaiki, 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 dan sebagainya. Kalau sementara ini masih kita bisa bicara kotor, bicara yang tidak baik, pasti ada yang kurang dalam sholat kita. Perbaiki, perbaiki sholat kita. Barangkali perlu saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallahi musta'an wal itiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.